Khắp ꞌmắn é hảy é cương ꞌchí ꞌnặm ta é. ꞌMứng khăn hảy. Lả é ꞌmới ꞌchái cương ná bản é ꞌmới. Xin đé ꞌsáng sún đé im nẳng đé khắp nẳng ꞌmắn im ꞌsáng sún ꞌsái đé. Báu ꞌmen ꞌquá máy. Sổ cháo ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng. Xin hơi cháo ải cháo êm, cháo ải cháo ế, cháo phi, cháo ꞌnọng, cháo ꞌlụk, cháo lan. ꞌMặc ꞌphắng văn hóa ꞌTáy ꞌháu. Xin ꞌnọng ꞌmắn ꞌnị ꞌcọ lai khửn ꞌmá ꞌcọ ꞌí ꞌtương. Ăn bón của ꞌmía háng ăn. Phủ ꞌnéo đaư. Ăn dạo xả phà phủ ꞌnéo đaư. ꞌPi ꞌnọng ꞌchọ căn. Em eo is. ꞌPhắng ꞌmắn ꞌchí ꞌmen ꞌva báu ꞌmen pên ꞌnéo đaư ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌchọ ꞌhí ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí báu pay đảy ꞌchoi mết. ꞌCọ só phép ải êm khửn đé. ꞌPứng bản ꞌva ꞌnọi ꞌcọ ꞌnớ. Ôi, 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 khăn lép. Bà bên, em thấy sao anh thế? Bà bên ꞌnị ꞌchí báu đảy đéo, báu đảy, báu đảy, báu đảy. Ăn chóng con máy. Máy ꞌcọ ꞌchí hòn, con ꞌcọ ꞌchí hòn đé. Mai ꞌcọ được ꞌquá ꞌchí máy lắm, xin áp phút tay ꞌcọ bình thường. Nó, áo tay hả lắm. Háo tay ꞌmắn hả, xin áp phút tay ꞌcọ bình thường. ꞌChí hỏng sia đé bơi. Em xin ba nói nưng ꞌnị ꞌquá. Ờ, bái, bái, đét ó ꞌcọ ꞌmá tắm té, ꞌmắn đét ó ꞌmo pá nả, ừ. Ôi, khe ꞌnị ꞌnghín tô khảu khô khăn nả, ꞌchí đón pá khem đôm cón ơ. ꞌNgín khôm tơ, lo ꞌchí đón pá khem ꞌmáng. Cón ơ tản sáư ải, kéng ꞌnọng đảy păn ꞌphắng đom, cón ꞌdệt kiu, kin hơi đa bái tô khôm ꞌmuôn ơ. Ôi, kin tô ꞌmá khửn khôm, ꞌviạk ꞌtáng ꞌhướn dảo, cón ꞌnẹ ꞌnớ tản sáư ải, ꞌpi ꞌnọng ꞌphắng ꞌchí đu kén ơ. Khay ꞌnị ꞌchái cương ꞌnọ ꞌchí so ꞌpính ꞌquám pá ta, ꞌpươn ꞌtếng ꞌnghín ꞌhụ, cón ꞌdệt kiu, kin hơi đang ꞌmuôn ơ. Ôi, tô ê đô la. Háo ơi, bun ăn háo ơi nó. Ôi, kin tô ꞌtáng ꞌviạk ꞌí ꞌtương phủ. Sau đa pên chếp kém sau, cón ơ tô ꞌtọ ꞌluống khôm ꞌmuôn, ꞌkí khôm ꞌviạk phớn ꞌdiăng ải. Cón ơ, khay ꞌnị khuôn ꞌchái ꞌtẹ ꞌchọ ꞌmá báu ꞌdội, ta ꞌcọ ꞌchí đón pá khem păn. So phép phung ꞌlung ꞌí a, ꞌchu ꞌcốn ꞌnái pả, cón ơ so phép chảu, ꞌpi ꞌnọng đa pái ꞌmáng ꞌmướng cai cón ꞌdệt kiu, kin hơi bun păn ơ. Ôi, tôi kiu, kin ơi, khó nên háo ơi nó. Ôi, ăn ꞌnị đa păn ơn hák ôi ꞌluống khôm, kếp ꞌnọ dú chaư, suôn ꞌhọi dăm hôm. Năn ꞌná chém té đôi sú nảu, sôm son pên ꞌcu hiếng pheng. Ăn ꞌva sing ꞌmí đảy, lai ꞌchái phủ, máư té ꞌláng pháư đảy, cuông ꞌtong nhủm, ꞌnhính ꞌmướng ꞌmua. Tứ ꞌmá phua ꞌhứ báu chướng lả, ꞌviạk ꞌhướn căn dảo, kin ăn đó kiu, kin hơi đang ꞌmuôn ơ. Ôi, ꞌmen té đó đa, ꞌnhính a cái ná đang ꞌmuôn háo ơi nó. Ôi, ꞌva ꞌva pên té phua ꞌnhính ná khay ꞌnị, ꞌcọ chắng ꞌva đa ꞌquán ná chắng đảy ꞌnhại khảu ꞌquán út baư đường. ꞌSịa ꞌto đới ꞌcốn ꞌhứ chắng đảy ꞌnhại khảu ꞌquán dáng baư sỏi. ꞌChí ná khay ꞌtẹ ꞌmá chuốp nẳng, ꞌcu ꞌnị đa đới đa hák khôm. Pang ꞌláng ꞌcốn chuốp khôm, chắng ꞌmí ꞌcu ꞌnị ꞌsịn ꞌnọ kiu, kin hơi bản ꞌpún ơ. Ôi, ꞌnhính ꞌmen té đó đa ꞌmuôn hảy, ôi, bản đảy háo ná nó. ꞌSịa ꞌto phua ꞌnhính ꞌnọ đa hák ỉn. ꞌTan phải đa ꞌto tu kin ꞌngớn ꞌcợn ꞌnị ha, ꞌphớn hua chaư báu ngắm pay, ꞌviạk ꞌluống ꞌngớn dảo ꞌcợn ꞌnị. Ăn ꞌva ꞌpá ꞌlụk tảu, ꞌla ꞌnọi đa khảu ứt ꞌcọ sống ꞌnặn ꞌná, khay ꞌtẹ pang đang ꞌcốn ꞌnứ ngắm pay, bing bón cuông ꞌtong. Ăn ꞌva đang ngắm nẳng cuông ꞌtong đa pên chếp hón chaư, sí đo kiểu kin hơi bán ꞌnứa ꞌnứ. Xin tê đô đà. Ơi, sai chaư ꞌnị ơi ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnị ỉn, tam ỉn, lai ꞌdiến đột quen đa ꞌquán ꞌna ꞌvới, đảy quen khảu, ꞌnhương ꞌmự đa ꞌnhương tứm tô king. ꞌChớ ꞌnặn au king ꞌhứ mốc đăn, sáư ꞌlướng cu ꞌnặn, ꞌtẹ ꞌná ꞌpươn sáu chẻng, ꞌnghín ꞌhụ đa ꞌdiến pắt pay ꞌtú sia ꞌna. ꞌChớ ꞌnị ꞌnghín sương bó ꞌnọ dú chaư, chếp bón cuông ꞌtong ꞌcợn ꞌnị, báng ꞌlụk tảu, ꞌhọt ꞌnọi phủ dú ꞌcốn chay. Sơi ꞌhới ꞌhứ táng cay, tốc bón khôm ꞌtong sí ꞌnọ kiểu kin hơi bun ꞌpắn ới. Ê, ngắm ꞌmá nẳng táng đa ꞌquán tốc tê đô đà. ꞌNhính ơi ꞌnọ. Sau chắng ꞌva ꞌquám chắng nắng té đảy, báu báng sia đảy, ăn ꞌnị đa ꞌquán ꞌna đa, ăn hơi đa bái chếp cuông king chái ꞌnọ. Sau chắng ꞌva chiêm té ải đa ꞌquá pay cay háng ꞌngớn sia ꞌnọng, ꞌnặn ꞌna ꞌnọng đa, ơ, ải ơi, sia ꞌto ꞌnọng dú dảo, ꞌhọt ꞌnặn đa ꞌpắn ꞌviạk têm king ꞌchí ꞌmen ꞌnị lo. ꞌPưa ꞌva ꞌme ꞌnhính điêu hả đỏ, kiếm ꞌngớn hả khảu, ꞌnị đa ꞌquá ꞌhao dú phảu, ꞌlụk ꞌnọi đa ꞌchớ ꞌmưa báng pay ꞌnặn lo, hang ꞌquán ới. Ơi, ꞌnhính bón bón ꞌcợn đê khôm hảy, ꞌcợn đê hả peng ơi ꞌnọ. ꞌChớ ꞌlống đảy, ꞌto hắc ꞌngói ta ꞌdội, ꞌnị đa ꞌquá ꞌcọ ꞌpưa ꞌdan phốc khảu, pay ꞌnọi ꞌcọ khát dáng dái sia ꞌna. Chiêm té ꞌhứ báng sia ꞌnhính pay đa báu phaư, hák ꞌnhính san hảư, ꞌnặn đé suôn pú taư, báng ꞌvạy mủ cắt quái kin. ꞌPưa ꞌva ꞌcọ mủ ꞌhuôm ꞌnọ chắp đin, pé hé pê sau chai, ꞌnặn ꞌná thứ báu tẻng, chếp hại té hả dống sên phón, khong ꞌnung ꞌnón thứ hả, kiếm ꞌngớn ꞌmá sư. ꞌPưa ꞌva nhẳm ꞌhứa khả, dú ꞌmự đa ꞌngớn điện, thứ hả ꞌmá đo kiểu kin hơi đang bón ới. Ê, xin tê đo kiểu kin hơi hả ꞌcọ ꞌnén ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌMướng khay ꞌnọ ꞌmí khong cai, chắng ꞌmí ꞌngớn sư ꞌnọng hảư phải, ꞌmự đa ꞌlống ói ꞌcọ hăm đa ꞌquá, tốc ꞌto ꞌhướn ꞌnhính ꞌnọ ꞌnhám phôn dăm hả luông, tốc ꞌlống ꞌcọn hiên. Tốc ꞌto nhả khát hiên, pín phường phôn hua ꞌhới tô, ꞌnhính ơi, ta đé pên sống sổ, phó cõi hên pha. ꞌSướng ꞌva ꞌnọng hảư mỏm, ꞌquán ꞌna ꞌpá ꞌlụk kin ꞌhó ꞌnọ, sau chán ꞌcón tứn pay, săn ꞌphớn ꞌmắn đôm. Hên ꞌto ꞌcớ đế pể, dú ꞌmự côn đồ hú luông ꞌnặn ꞌnê, au săng phốc sá quăng, hón ꞌnhắng ꞌmí cang. ꞌNhắng ꞌto khẳng, ꞌmuông ꞌnọi đa ꞌlón phác tiêm ꞌmẹo, ꞌsịn ꞌnọ ꞌnhám phôn đin hả luông, ꞌnhưng tiêm khôn khẳng. Hên ꞌto ꞌcốn cá bản, khả ꞌmọi pà nhớ mák cai, ꞌcọ ꞌmí đu ꞌnhính đé bớng đảy, phó cõi sia ꞌla. ꞌMưa ꞌnặn báu chứ pà, a ꞌna phaư ꞌchí sống thơng ꞌhướn bản đế, ꞌdệt khủ ꞌphớn mốc chaư, ꞌme ꞌnhính hám ꞌnọ, ꞌnặn ꞌnọ, bun ꞌpắn ới. Ê, bón tê đo kiểu kin hơi hả bun ꞌpắn ꞌnhính ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnặn đu ón tảu, ꞌnhắng ꞌnọi đa ꞌhế chắc ꞌquám săng, ꞌsịn ꞌna bới, khay ꞌnị hên ꞌto ꞌlụk ꞌcợn hỉu. ꞌpưa ꞌmá tai ta, ꞌhịn ꞌtộc ꞌcọ bun ꞌpắn hả ꞌnọ. Hên ꞌto ꞌlụk ꞌtan đó ꞌhiu, ꞌmăng ꞌpa khai nả, ꞌsịn ꞌmá ꞌsịn ꞌva khai ꞌnị ꞌpi chắng ꞌtan, sú đa, ꞌnị ꞌnọng ꞌhéng ứt păn, pú đen ꞌnớ, sai ꞌcọ hả ꞌnớ. Ăn ꞌva nhá sương ꞌthu chếp chaư, dú nớt pong tong ꞌsịn ꞌnớ, chắng ꞌcoi pay ꞌchoi ơi, keng ꞌnọng bản, xá bản ꞌhón ꞌháu ꞌnớ. Pay ꞌchoi ꞌmướng piến peng, ꞌhịt khong pang lăng, ꞌháu ꞌnớ, ꞌnụ kiẻo, dản khong ꞌnọ kín ꞌva ꞌnớ, bun sến ꞌtắn ꞌnớ. Ê, ꞌsịn đó là ꞌnhính ơi, ꞌsịn nó hua chaư ꞌnhính ơi ꞌnọ. Ăn khai ꞌnị ꞌcọ chắng ꞌmá đa ꞌquán đu đai ꞌcốn khửn khôm, ꞌtố ꞌquán ê hảy, kên ê khửn ꞌpắn hả ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌmí ꞌcốn ꞌtê khăm khảu, ꞌnhắng ꞌchí đảy hảy hả pá, ꞌchí ꞌmen ꞌnị đa ꞌquán a ꞌnhính ơi, khăm đảy hảy hả sia ꞌnặn ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌlụk ꞌnọi hảy, ꞌtắng bá khen iêu, ꞌchí ꞌmen đó kiẻo kin ơi đang ꞌbuốn ơ. Tô khửn đé hả ꞌbuốn củ, khửn đé sai ꞌnẹn ꞌnhính ơi. ꞌSứ ꞌva sai ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌsí ꞌcọ ꞌnị, đu hảy, ꞌchớ khửn đu tai ꞌnhính ơi, đu chom ꞌpáu sia pang, khốm ꞌmóng nhá hảy. Chu đôn ꞌmạy chu ꞌchí ꞌcúng bá đó bới, chu ngả ꞌmạy chu ꞌchí ꞌcúng ꞌcọ ꞌchí khót chaư, ók ꞌhéng kheng dơn. ꞌCoi chướng là, đôn ꞌnọi là téng ꞌhướn kin ꞌsịn ơ kiẻo, kin ơ bun ꞌpắn ơ. Ê, ꞌsịn đó nả, ơi, hua chaư ꞌnhính ơi ꞌnọ. Cái ꞌnị ꞌtố pay đảy, pay ꞌcọ báu chẻng. Au pay hả, ꞌmá ꞌnị sế. Thì hả kiẻo, ꞌmính ꞌnọng đó ꞌtố sư bái thêm, ꞌsịn ꞌnị ꞌnhính mai ơi, ꞌcọ hên ăn ta đa ꞌvến táng ꞌcọ bớt hả? Thêm, ta đủ bái hên ta ꞌnớ. Tỏn ꞌhéng hả, ꞌpi ꞌnọng đảy ꞌpưn ꞌphắng lom, ꞌsịn ꞌnớ, chom chaư là, ꞌéng sai khan tóp ꞌnớ, kiẻo, ꞌmính ꞌnọng, ꞌtố ꞌchọ pên bái ꞌsịn ꞌnớ, bun ꞌpắn ꞌnớ. Hơn chứ khắp. Tam đảy đen. Chứ ꞌva bái ꞌmí đi ꞌcọ, ꞌcọ hên ta ꞌvến ꞌcọ hả ꞌlụk ꞌpó đó đi. Ừ, nó ói, nó hên bươn được nó. Ăn ꞌnị nả kiẻo kin ơi, ăn ꞌnị ꞌcọ ꞌmen bái tô hua chaư, ꞌtẹ đó ꞌnhính ơ. Thiên ông sai sớm. Ơi, cái ꞌnị ꞌlới ꞌcốn ꞌnhính đơ ín iêu, ăn ꞌva su ꞌlới au nau. Ăn ꞌva đơ ꞌviạk phít cảu tam ꞌtóng, ꞌcum phít ꞌngá hua, ꞌnị ꞌnớ ꞌlới phua ꞌmía ín iêu, ꞌchung ꞌhuôm ꞌhướn, ꞌchung hỏng, ꞌnị ꞌnớ. ꞌCọ chắng ꞌva ꞌhế khảu, sú son đơ ꞌhiếng ꞌhuôm ꞌmón điêu, ꞌquá na lả, ꞌnhính ơi, sai chaư ꞌnhính ơi. ꞌMới ꞌcọ ꞌmứng au ꞌlụk ꞌmới ꞌlống. Au ꞌlụk. ꞌMới, au ꞌmới ꞌlống. Hả, ô. Ê, bản nó cương cơ. Ê, hả, ꞌva ꞌlới phua ꞌmía ín iêu, ꞌtiếng ꞌcứn đơ ꞌnón nên. ꞌTẹ đó đơ ꞌchớ ꞌmưa khen cái khen, bét nưa ꞌnón đắp đua đôn. Ăn ꞌva đảy, ꞌchu pheng king íp pi, hả hả ơi, ꞌchu bến pheng păn, hả ꞌva ꞌluống sú nau, tam ꞌtóng, phaư ꞌcọ ꞌchí đảy, kiêng khói sư pên đé hả ꞌnọ. Ăn ꞌva, hia ꞌva ꞌlới, phua ꞌmía ꞌhứ ꞌcọ hả khăn téng ꞌhướn, tung báu, ꞌtẹ đó, phaư ꞌcọ hák sing đu tảu, ón ꞌnọi hỏi, bá pheng king sí lo. Phaư ꞌcọ hák sing đu ꞌnhính ꞌchái súp sai, tứm ꞌnén sai ꞌhọ, ꞌtẹ ꞌló lả ꞌnhính ơi, hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, buôn hên ꞌló lả ꞌnọ ôi. Phaư ꞌcọ hák ꞌmón ꞌmí đu tảu, ăn ꞌva ꞌnhính ꞌnọi hỏi, ꞌme lả ꞌhướn ꞌtẹ đó, hák ꞌva phua ꞌmía ꞌí ải ꞌcọ. Ăn ꞌva ꞌmí phúc ꞌtẹ ꞌcọ chắng sing đảy, lan đun ꞌsịn ꞌnọ ꞌmí vun chắng đảy, sing lai ón é lai ꞌnọi. Ăn ꞌva chắng ꞌva ꞌhế sing đảy ón ꞌnọi, sắm son đảy ꞌcốn ꞌsịn ꞌcốn ꞌna hua chaư. ꞌNhính ơi. Ôi, để ai tiền. Ôi, ꞌmen đó lả. Ôi, Ôi, đu đảy ꞌcốn ꞌhứ ꞌcọ chắng ꞌchí pên nả, ꞌsịn ꞌquá ꞌva đu đảy, ꞌva đu đảy nả, ꞌmự ứn ꞌtẹ chắng ꞌchí pên tủm nháư sum nả. ꞌSịn lo ꞌí ải ꞌcọ chắng sí sa ꞌkhớng tẻng lai é ꞌmá nháư ꞌtẹ đó. Hák ꞌva lăng ngắm nẳng cuông tỏng bớt ꞌchọ mớc mốc chaư ꞌcọ ꞌcơn đê kiẻo kin ơi ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmen đó lả. Ôi, ꞌpưa ꞌva ꞌluống phua ꞌmía tùng tó căn téng ꞌhướn lả dảo. ꞌTẹ đó hák ꞌva phua ꞌcọ bớt téng dảo hák căn. Ăn ꞌva pun téng lả ꞌhướn ti bươn ꞌchướn đơ cai pay é ꞌmua cai tảu. Ăn ꞌva chắng ꞌva ꞌhế pá lăng kin khảu, ꞌcốn hang pên ꞌcốn pên ná péng hák ơi ꞌnọ. Hang ꞌva ꞌhế pốt mốc khỏi, đơ ꞌcốn năm ꞌtẹ, đơ tốc tói pun đơng lan ăn ꞌnị, ꞌkê đơ tốc tói pán đơng đưa. Lu ón hảy sí soi, tuê ꞌmo tô kin ꞌtẹ đó đả, ꞌnhính ꞌna ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmí ꞌsịn ꞌtẹ đó lả. Ôi, ăn ꞌva ꞌlới ꞌcốn ching bớt sing kiêm ꞌmá hák khảu, ꞌsịn ꞌquá ching bớt kiêm khảu, pá chim chăm khảu ꞌnhé hang. Ăn ꞌva pú pá ꞌhứ ꞌcọ bớt ꞌcớng lỏ hí căn tăn tang. Đơ ꞌcốn ꞌna lả, hák ꞌtẹ hák đu chắng hảy ꞌchí quảng. Ăn ꞌva hảy háng lảng ꞌvái căn pên ꞌme ꞌnhính chắng ꞌva đảy phái ta doi khảu. Lom pú ꞌcọ ꞌmứa hả ꞌmắn kép đó ꞌcốn ꞌna ꞌhua chaư ꞌnhính ơi. ꞌMen đó lả. ꞌChớ ꞌmự đu sép khảu hón tỏng ꞌme lả ꞌcọ chắng ꞌva ꞌhế đảy pay sáo ꞌmắn kên. ꞌSịn ꞌquá ꞌnọ ꞌme péng ꞌtẹ pay tam pay hót dú, ꞌnhắng ꞌva ꞌhế khắm căn siêm hảy. Pay ꞌtua đảy mết ꞌmự, pay ꞌtua pá lom pú pay hên ta ꞌnọ hốc ꞌnọ sáng, ꞌtẹ ꞌnhắng au ꞌmá ꞌdệt tang khảu. Pay hên ta ꞌnọ pảu, au ꞌmá ꞌdệt tang ꞌlẹng sí ꞌquá ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmen đó lả. Hák ơi, đang thâu khốn cháu hên đó. Ôi, ꞌmưa ꞌnặn ꞌnhính ꞌna ꞌnhính ơi, chắng ꞌva ꞌhế ꞌmá ỏn đu péng kin cô ꞌmắn bóp tang khảu. ꞌSịn ꞌquá ỏn đu chảu kin cô ꞌmắn bóp tang ꞌlẹng sí ꞌló ꞌnọ. ꞌChớ đaư ꞌlụk ꞌpéng ꞌếm đaư ꞌchí nháư bản ꞌpơng ꞌmắn kẻn ꞌdáng ꞌlụk nháư ꞌmá sung ô chắng ꞌcoi pay ꞌkiếm phải ꞌngớn ꞌhọi ꞌmá su hả ꞌếm ꞌsịn ꞌnớ ꞌlụk lả ꞌếm ꞌnớ hua chaư ꞌếm ơi. Ơi, ꞌmen đó lả. Ơi, ꞌlụk ꞌpéng ꞌếm đaư chắng ꞌcoi pên ꞌcốn đaư phung ải đé ꞌnớ ꞌlụk ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva phải ꞌngớn ꞌchịu té dó ꞌdọn ꞌmự ꞌlụk ơi lo săng ꞌchư ꞌchí pép pun kéng pàn ꞌmú ꞌnặn quăng bản đé ꞌhá ꞌcứt sáư hảư ꞌếm ót chảu. Sính ꞌnưa ꞌnghín ꞌnhớ bang ꞌkính đé ꞌnớ ꞌlụk lả ꞌếm ꞌmá hua chaư ꞌnhính ơi. Ơi lả, ꞌcáng ꞌmá tô khum há ꞌnị ꞌlụk nháư té ꞌlụk chắng ꞌcoi ꞌdệt hả ꞌmẹ ꞌếm pên nả ꞌnớ lả ꞌếm ơi, ꞌlụk ꞌmá chắng ꞌcoi hảư ꞌmẹ lả ꞌnghín sáng bang ꞌkính đé ꞌnớ. ꞌMẹ ꞌếm ꞌpéng chắng ꞌchí sáng sia ꞌviạk ꞌvắn khôm sảy ꞌlé ꞌnớ, ꞌmự ứn đảy săng ꞌsị ꞌmẹ lả ꞌchí ꞌnghín ꞌlống hua chaư té đó ui ơi. Ơi, ꞌmen đó lả ꞌnhính ơi ꞌnọ. Cảm ơn pả a lúa son. Ê, bó đảy ꞌlớ. Báu ꞌhụ tô đảy khủ ꞌvới.